یوہ ریڈیو صدائے حریت جموں کشمیر ہے، پیش خدمت ہے خصوصی اپڈیٹ۔ نوئی دہلی ما بھارتی وزیراعظم کے زیر قیادت اجلاس، بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر ما سب کچھ معمول کے مطابق ہون کا بارہ ما غلط تاثر دین کی کوشش ہے۔ نریندر مودی اور بی جے پی لیڈراں کی نام نہاد کشمیری سیاستداناں کے نال آج ملاقات عالمی برادری نا مقبوضہ کشمیر کی یا جعلی تصویر دسن کی ناکام کوشش ہے کہ جموں کشمیر ما عوامی نمائندہ بھارتی حکومت کے نال ایک میز کے اپر موجود ہیں۔ میٹنگ کا سلسلہ ما فاروق عبداللہ، محبوبہ مفتی اور غلام نبی آزاد جیسا بھارت نواز سیاستدان ایک مرتبہ پھر نوئی دہلی کی طرف رخ کر رہیا ہیں۔ حالانکہ ویہ جانیں کہ ہر بھارتی حکومت آج تک کشمیریاں اور خاص طور پر دنیا کی اکھاں ما دھوڑ جھونکن کے واسطے ایسا ہی ڈرامہ بازی کرتی رہی ہے۔ آج آل پارٹی کا اجلاس کا نام پر دہلی ما نریندر مودی بھی ایک پرانو حربو ازما رہیو ہے۔ کشمیریاں نا دھوکھو دیون کے واسطے بی جے پی آر ایس ایس کی ایک اور چال اس گل نا ظاہر کرے کہ مقبوضہ علاقہ ما مودی حکومت اپنا ہندوتوا ایجنڈا کی تکمیل کا سلسلہ ما مقامی مزاحمت کاراں کو سامنو کر رہی ہے۔ کشمیری مودی حکومت پر اعتماد نہیں کرتا، کیونکہ جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت نا ختم کر کے مودی نے براہ راست کشمیریوں کی شناخت ختم کرن کی کوشش کی ہے۔ کشمیریوں کا حقیقی نمائندہ، جن کی اکثریت بھارتی جیلاں ما غیر قانونی طور نظر بند ہیں، کی شرکت تے بغیر کوئی ملاقات یا گل بات مسئلہ کشمیر کا حل کے واسطے کوئی معنی خیز نتیجو نہیں کڈھ سکتی۔ آج نام نہاد آل پارٹی میٹنگ تے جموں کشمیر نا کے ملے گو، جد بھارت نے جموں کشمیر کا آئین، اس کا جھنڈا اور عوام کا تمام حقوق غصب کر کے کشمیریاں کی تذلیل کی ہے۔ بھارت کا اپنا وعدہ نا توڑن، کشمیری عوام ات تک کہ نام نہاد جمہوری نظام ما شامل اہلکاراں کے نال غداری کرن کی ایک تاریخ ہے۔ 5 اگست 2019 نا بھارت کی دھوکھا دہی ایک بار پھر دیکھن ما آئی، جد اس نے جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت برقرار رکھن کا اپنا وعدہ نا توڑیو۔ مودی حکومت نے بھارتی آئین کا آرٹیکل 370 اور 35 اے نا منسوخ کر دیتو اور جموں کشمیر کا آبادیاتی تناسب نا بٹاؤن کو عمل شروع کیو۔ ات تک کہ اپنا جن سہولتکاراں نا آج کا اجلاس کے واسطے بلایو گیو ہے، ان نا بھی گرفتار اور بے عزت کیو گیو۔ بھارت اپنا دھوکھا دہی کی تاریخ دہراؤن کو ارادو رکھے۔ بھارت ایک بار پھر کشمیری لوکاں اور نام نہاد مرکزی دھارا کا رہنماواں نا دھوکھو دے گو۔ اس گل کو امکان ہے کہ ان کا سیاسی مطالبات پورا کرن کے بجائے ایک بار پھر ان کی نظر بندی کو باعث یاہی گل بنے گی۔ سوال یوہ پیدا ہوئے کہ تمام پارٹی اجلاساں کا نام پر بی جے پی اور آر ایس ایس زیر قیادت ہندو فاشزم کا ہتھوں کشمیری کد تک تکلیف برداشت کرتا رہیں گا؟ مودی کی زیر قیادت بھارتی فوجیاں نے جموں کشمیر کو 5 اگست 2019 نا محاصرو کیو اور ہن ویہ ایک بار پھر اسی طرح کی کارروائی کی تیاری کر رہیا ہیں، جیڑی آج 24 جون کی میٹنگ تے شروع ہو رہی ہے۔ بھارت ان مذموم ہتھکنڈاں کے ذریعے جموں کشمیر کی متنازعہ حیثیت نا نہ تو ختم اور نہ ہی کشمیریاں کا حق خود ارادیت کا حصول کا عزم نا توڑ سکے۔